Lafanmi, èskè ou konnèt émisyon-lasa? Si ou pa konnèt, kouté pou tann é tann pou konprann. Dimanch-lasa, 28 òktòb 2018, sèksyon U15 a JSVH ka envité zòt a on tounwa dè bèlòt dépi a 9è, koté téren Navarraine a Marigot, Zabitan. Claudette Gérant é Maïka Césaire-Gédéon kay palé nou dè tounwa-la. A lokazyon dè 70yèm lanné a JSVH, lé U15 ka òganizé on tounwa dè bèlòt, lè dimanch 28 òktòb 2018. Alò, sa ké pasé anlè sit a Navarraine. Nou ka envité tout lapopilasyon a vin ban nou on koudmen pou sé timoun-la, paskè nou ni dé pwojé ba yo, mé fò ni lajan, éfèktivman, fò finansé'y. Alò, nou ka mandé 20 éwo pa patisipasyon. Ké ni on lo a gangné à l'issue a konkou-la. Vant dè rèpa sir plas. É lé patisipan ké ni pla yo ofè plis on bwason. Èskè ni on niméwo téléfòn pou lé moun ki ka gadé émisyon-la pou yo pé ni plis enfòmasyon? Niméwo téléfòn-la, sé lè 06 90 00 99 72. Alò, nou ka mandé zòt dè vin nonbré paskè sé vré sa pa évidan. Fò kè sé timoun-la fè dé pwojé, mé fò ni lajan pou sa. Alò, plis ké ni moun, myé sa ké, é vin ba sé timoun-la fòs-la pou yo kontinyé. Sé timoun-la sé lavini a dèmen, alò nou ka pansé kè zòt ké vin èvè nou. É osi ké ni vant dè rèpa, ké ni sinobòl, ké ni on ti fon mizikal pou tout pasé byen. A pati dè 9è jiskatan lannuit tonbé, kwa. Tan ké ni moun, plis sa ké ay pli lwen. Pou tout sa ki enmé jwé bèlòt, an ka èspéré kè zòt pran nòt, sé dimanch-lasa, 28 òktòb 2018, ay ba sèksyon U15 a JSVH fòs-la, sa ka fèt koté téren Navarraine, Marigot Zabitan. Kouté pou tann é tann pou konprann, mèsi dè fidélité a zòt é à la prochaine.